Kristu vdùng taq pǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni rø vdu we gvray mòngkà svng dvdvm vjv́ng taq sórí nònggùn lúshìlv́m, nònggùn vzíkelv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Mati 22 tut, tiqciq kèní 14 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, rvgaq tø̀m taq nònggùn kùngà shaq, màvnv́r vsv̀ng, shaq cv̀mlv́m nvng, vsvr vsv̀ng, màvl pà dø, mvrà màvl we, màléshì vsv̀ng gø, tiq gǿ gø màvl. Angdèí, nàléò we mvrà rì svng, gvray gvsvng mv́rdv̀m yv́ng ø, máshì màshvla. Wa lòng svng dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq dvtáò we yv́ng lúnshìe. Zvmì shvzøng boykaq svng vsv̀ng mèmè dì lòng svng yv́ng lúnshìe. Lúm we vsv̀ng rì gø mèmè luqe, wa lòng svng gø dvdvm shvlae. Pàwálv́m wani zvmì shvzøng boy nø, døngku tiq lòngò boy wa mø̀í nø, vsv̀ng mv̀mpùng shvngbeò boy tiq lòng gø íe. Lvngà shvr døngku pè nvng, zvmì shvr døngku mèní wa byo we boy gø mø̀í. Angrì angrvp rì, dvcìcè rì shvngbe byo we boy tiq lòng íe. Vkvt dø í rvt, zvmì shvzøng boykaq svng, dì ráì we, lúm ráì we vsv̀ng rì yv́ng kèní, tiq pè svng wa, rvcv̀ngò we, wàòe. Yadv́ngte luq we vsv̀ng mv̀ngpùng rì yv́ng kèní, tiq gǿ svng wa, tiq nvr shvr, vtv́ng lvp kaq, ngv̀mò we wa yv̀ngà, vhǿm yv̀ngà. Wepè nø zvmì shvzøng boykaq, shvni mvgùng dvgvp, vzv̀ng dvzømshilv́m rvt, boy belaq svng, røtnímshì nø, gwāshì rà we íe. Vkvt dø mvwáshì rvt, zvmì shvzøng boy nvng, màpǿ we vsv̀ng íá mì. Pǿì we nv̀mchv̀ng maq, nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø, mvrà vl pvt taq wa shvngōshì nø, cúnshì vdu we íni, gvray gvsv̀ng jejúrì svng vtōshì lúnlv́m rvt, màpǿ we vsv̀ng rì í lúngì. Wervt máshì màshvla we mvrà rì dvpvt, nøt mvzøn vjv̀ng laqyà tiq góng shvngbe vwv́ngshì nø, língshì nø gvray gvsv̀ngò pvlàcè èshøt jejúrì svng, vtōshì laq lúnì. Nøt mvzøn vjv̀ng laqyà, kùngà angshv́r angshv́r luqshì nø, cúnshì laq lúnì, shvkse wáshì laq lúnì wvng, nònggùn zi nø, dvshvng mvyǿnge, shvngbe svng oqà.